Mwatje, Orukoze rwa kotoka rwa mukazandendu. Nu hapo rotjindi tjikena. Ondangi mai kotoka kove ngu wa panḓera pomurari wetu wOrukoze mbwi, imba pu tu ku yetera ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami, omukongomokise wa Katjiruhonga, mitiri ya rire ohonge ya ri imumbu, omukundata wa Murambo Kaserandu. Ama tu puratene konongo yozonongo ndji kondonona onongo yozonongo nḓa kondonona oviṋa ongongo mouye ongongo, ozomitiri va kwaterwa i wandjai, omundu omukwendje ndje keyanda. Ndino mupuratene twe ku yetere ehungi enamuinyo, nu ehungi ehonge, okuisira kongaro nehupo rohorongo ndwezu. Indjo nguno omundu wa tate, indjo nguno u tarere kohorongo ndwezu nehongwa ndi ri mu yo. Ohorongo ndwezu ya pikira mozohanga. Ohorongo ondwezu ya pikira mozohanga, ya pikira mozoheo, ya pikira mozombwa. Inḓo zondjevawa za Katjiruhonga nḓa katuwa pehi nḓe kora oviwaṋa. Posi ya ai hupu, nganda ai sotorora, ai kara notupeto, ai katunganana, ai kakorama pondomba, ai kakoka moruveze rwayo. Mu na ehongo enene mokaserekarerwa kohorongo ondwezu. Momuinyo tji mo hupu, mamu kara omambo ngu maye vanga okukunyona, ngu maye tanda okukunyona. Mamu kara ovitjitwa mbi mavi tanda okukunyona. Mo tuwa poruveze pu u he ri. Mo hungamwa i oviṋa pekepeke, omatokero womuinyo. Otjiṋa tji wa sokurihonga, rihongera ehongwa enanḓengu, ohorongo ndwezu. Kokutja tji we i munu amai taka orupeto rwayo nao, kakutja kai ya parwisiwa, ya parwisiwa nozohanga, ya parwisiwa nozoheo, ya heza momayo wozombwa omatwe, posi ya ai kahupa, ai karira yo, arire mu ya pikire orupeto rwayo. O monoka, o tukutuka, o nyonoka, kaove omundu omutenga okupitira mozoheo nḓo na moviṋa avihe mbi. Ovandu mave ku tondo, ozoheo za peke ku zo zeni. Mave ku kuminine, ozoheo za peke ku zo zeni. Omuinyo mau ku toko, ozoheo ku zo zeni. Ovinamuinyo vyoye mavi ṱu, omauini maye nyonoka, maye vakwa, maye tjiti vi avihe, omatokero maye ku hungama okuza komanene na komamuho, na mondivitivi yomuinyo, posi ya tji vya utu okukuhungama, zemburuka okutja ohorongo ndwezu ya pikira mozohanga, ya pikira mozoheo nḓa ze umbu i yovandu ozonongo ozombwa, nḓa umba ozoheo rukuru novaumbe ovawa wozondjembo, novayeve ovawa mba tjiwa okuyeva nozombwa, nozombwa nḓa tjiukwa nḓa kekwa kokutja tji za i kohorongo kai na kukara orurenda. Posi ya ai kahupa, ai katona, ai pingasana na avihe mbi, kai na ngurunguse, kai na mbameno, kai na mutjise morutu, i hupa omuinyo wayo okuyenda komurungu. Ove na ami, ozombambo zomuinyo matu hakaene, ozoheo zomuinyo matu hakaene, ovitjitwa vyomuinyo matu hakaene, posi ya ngatu sane kohorongo ndwezu ndja pikira mozohanga na mozoheo na mozombwa. Ongondononeno yandje omuini ku urike kokutja ove na ami tu rihongere ko, omatokero tji ye ya, atu ha monoka, atu ha tukutuka. O monoka, kaove otjihakautu, tji tji monoka tja tuwa momeva omapyu. Kukuta, rira ove, hupa ove, rihonga ehongwa enanḓengu nenamuinyo momatokero womuinyo. Kukuta tjimuna ei ndi kukuta tji ra tuwa momeva omapyu. Kukuta tjimuna okatokote ku ke eta omutjato tji ka tuwa momeva omapyu. Kukuta tjimuna ongoporo ndji kenakena tji ya tuwa momuriro omwingi. Ngarire pu wa rira ove, omasa woye womourekoto, ngarire pu ya tutuma kombanda. Ngunda mave nga asi pamwina, ngave ke ku mune munda mbwina wa kurama kozombaze zoye mbari, amu riseri otjohorongo ndwezu ndja pikira mozombwa. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone ke mbo, tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, ku noveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.